ئیمە کوردەیل فەیلی وە درجایی تاریخ فرە تویش مەشاکل هاتیمە، خاسەن وەل حکومەتەیلیگ هاتنە عراق، حکومەتەیل دکتاتۆری بین و زڵم لەلیمان کردن و زڵم لە ملەتە کردن وە گشتی. ئیمە خاسەن کوردەیل فەیلی، یەعنی دائمەن هەر من بین وەلمان، دائمەن هەر عەداوەت بین وەلمان. تەسفیرات دائمەنیش بی، یەعنی سە مەردم تەسەور کەن بەسە هەیشتاغان تەسفیرات بیا لە 70. نە، ئیمە لە 70 تەسفیرات بی، لە 68 بی، لە پەنجاغان بی. لەکن ئیە لە گشتی بەتر بی، چونکە کوڕەگانمان ئیمە مەردمە تەسفیر کریان و من ئەو کوڕەیلیانیش گلەودان. یەعنی نەیشتن کوڕەگانیان وەلیان بچوو. شێخ بزان حکومەتە تا چەنە ترسیا لە شەباب کورد فەیلی، و نەیشتیان وەل ئەهلیان بچن، بچن وەل خەزانیان بچن، وەل تەسفیراتە بچن، تا لەورە حەیات تازەی بکەن.